Shalom, njuah-njuah mo banta karina. Partua-partua sinikekelengen ibagasen gerar Tuhanta Jesus Kristus, ibagasen sodip nami kene karinana, ibagasen merkinijuah, janah bagi ma ibagasen sampang ate, janah dom ibagasen pasu-pasu ni Tuhan. Sinderrang madeng kita begeken kata ni Tuhanta, mersodip mo kita. Dame ni Debata si termurmur ibas karina nasa perukuren, imo menjamoti ate-ate dekket pikiren ndene, ibagasen Kristus Jesus. Amin. Partua-partua, kata ni Tuhanta sinaing dengkohenta ibagasen persodipen Minggu Kantate, ibuat mo kan Alamat 4, mungkah mo ayat 8 nai soh mo mi ayat 11. Janah bagen mo kata ni Tuhanta, kubacaken kami mo mendahi kita karinana. Si empat pergelluh idi merkabeng ngo gennep terennem. Dom ngo mata i sikulilingna dekket ibagasenna pe, oda mengadi-ngadi kalak i mahar ari berngin, mengendeken bagen, "Simbadia, simbadia, simbadia ngo Tuhan Debata, si menggemgemi sagumanna si lot, si enggo lot kin janah si enggo lot bagendari, dekket sinaing roh i." Empatna pergelluh i mengendeken ende lako memoji janah pesangapken bak mendokken menjalo menangkup taba si kundul i babo tahta i, janah si nggelluh soh mi amman sumendah. Janah tikan merende pergelluh i, nai menter tangkep mo pengendeng si 24 i mi hadeppen si kundul i babo tahta i. Isembah kalak i mo si nggelluh soh mi amman sumendah i, nai ipegamparken kalak i mo rudangna mi hadeppen tahta i, ninganna idokken, "Ale Tuhan Debata nami, pellin kono ngo patut ipoji, ipesangap kumerna merkuasa, kono ngo menghanaken sagumanna si lot, janah kemulihken lemmo atemu ngo memaingken asa terhana janah nggelluh." Idi mo sakatna. Partua-partua sinikekelengen ibagasen gerar Tuhanta Jesus Kristus, terpuk en imo sada alaten siniidah si Johanes katika ia i pulau Patmos. Janah ibagasen alaten idi idah ia ngo sorga i mbuka. Janah lot ngo sora i sorga i nai. Nai memegeken sora i iekutken si Johanes mo sora idi, janah masuk mo ia mi bagasen. Kessa masuk ia partua-partua mi bagasen, iidah ia mo bakune situasi sorga idi. Janah ibagasen terpukta, imo ndai i ayat 8 soh mi ayat 11, idah si Johanes ngo empat pergelluh isidi memoji-moji Debata. Kade ngo ndai iulaken si empat pergelluh idi, partua-partua, barang pe malaikat ni Tuhan i? Nah, perjolona kita idah isi partua-partua i ayat 8, oda kalak idi mengadi-ngadi merende bai Jahoba. Nah, perlu kita idah isen partua-partua, kasa kalak idi merende bai Jahoba. Molo idokken ibas terpuk en, simbadia, simbadia ngo Tuhan Debata si menggemgemi sagumanna si lot. Alasen pertamana memaingken kalak i memoji Tuhan, imo kumerna mbadia ngo Debata. Nah, peduaken partua-partua, ia ngo si menggemgemi karinana si lot. Nah, petelluken partua-partua, merkuasa ngo ia ibas ni karinana, i si enggo salpun, si bagendari dekket bagi ma sinaing roh pe. Imo memaingken si empat pergelluh i gabe memoji-moji Debata. Jadi bapa inang sinikekelengen, kita pe enggo tangkas tabettoh ukum Debata tuhu-tuhu mbadia, merkuasa janah menggemgemi karinana si lot. Bagi ma ngo partua-partua ibagasen memoji-moji Debata, oda ma ngo kalak i mengadi-ngadi. Lapatenna isidi partua-partua naing ituduhken taba si Johanes bagi ma nang taba kita si memegeken bagendari, ukum ibagasen memoji-moji Tuhan i oda boi mengadi-ngadi. Kasa oda boi kita mengadi-ngadi partua-partua? Kerna nkelleng ate, maseh ate, kuasa ni Debata pe situhuna oda mengadi-ngadi meradepken kita. Bagi ma ngo ndai bapa inang sinikekelengen idokken isidi. Si empat pergelluh i mengendeken ende pemojiin bai Jahoba janah mendokken menjalo menangkup. Jadi bagasen ende-ende i partua-partua, kennah tuhu-tuhu mo isina pemojiin bai Debata, mendokken lias ate, mendokken menjalo menangkup kumerna kuasana si termurmur i. Bagi ma ngo partua-partua, ibagasen ayat 10 idokken ndai, nai menter tangkep mo pengendeng si 24 i mi hadeppen si kundul i babo tahta i. Kuso-kusona, ise ngo pengendeng si 24 kalak i? Si 24 kalak i menggambarken ke-12 murid Tuhan Yesus, bagi ma ke-12 suku Israel. Bakune ngo ndai kalak i menghadep Debata. Bagi siniidah si Johanes iaraten i. Tangkep ngo pengendeng si 24 idi. Lapatenna i partua-partua, ibagasen cerrep ni penarihen mo kalak i roh mendahi Debata. Ibagasen cerrep merukur mo kalak i roh lako memoji Debata. Asa situhunna kita pe mula naing kita memoji Tuhan, mula naing kita roh mi Tuhan i, kenah ngo ibagasen cerrep ni penarihen. Kumerna i, tuhu-tuhu mo kita memoji Tuhan, ulang memoji diri, partua-partua. Bagi idi ma ngo partua-partua, idokken ndai isi, ipenggamparken kalak i merudangna mi hadeppen tahta i, ninganna memoji Tuhan. Ipenggamparken kalak i merudangna, mahkotanya. Mahkota adalah simbol daripada kekuasaan. Mahkota adalah simbol daripada kehormatan. Tapi kasa gabe ipenggamparken kalak i idi, partua-partua? Lapatenna isidi partua-partua, oda perlu kita merembah kehormatan, jabatan, lako memoji Tuhan. Oda perlu kita merembah kekuasaan lako memoji Tuhan. Ala kalak perkepeng ia, kenah ia isanjung-sanjung i tengah kuria i, contohna. Mula ibagasen memoji Tuhan, kita harus bage si 24 pengendeng si lot ibagasen terpuk en. Oda iembah jabatenna. Oda ipetuduh kuasana. Kerna kuasa situhuna pellin bai Debata i sambing ngo. Janah oda lot i babo kuasa ni Debata. Jadi bapa inang sinikekelengen, tangkas ngo enggo merkiteken terpuk en sibettoh kasa kita memoji Tuhan. Imo ndai kumerna merkuasa ngo ia. Kumerna mbadia ngo ia. Janah mergegoh ngo ia. Soh mi sidekkah ni dekkahna. Merkiteken idi partua-partua, naing mo kita si nggeluh si bagendari mertuhu-tuhu roh mi Debata. Makin pecelketken diri mi Debata si mergegoh si merkuasa. Bagi idi ngo partua-partua na peduaken. Tangkas ma ngo tabettoh ndai ise, bakune ngo kita mula naing memoji Tuhan. Imo ndai kenah tuhu-tuhu ibagasen nasa pusuh peratenta nai lako mengendeken ende-ende pemojin. Mula lot deng ngo kita merende tikan persodipen tapi dak menjemak-jemak handphone, menengen-nengen status ni denganta, berarti oda lot tapertuhu-tuhu pemojin mi Tuhan i. Bagi idi ma ngo partua-partua, mula naing memoji Tuhan kita, kenah ngo kita roh ibagasen cerrep ni penarihenta nai. Oda mo kita perlu merembahken jabaten. Oda mo kita perlu merembahken kuasanta. Oda mo kita perlu gabe petuduhken dirinta mergegoh. Tapi kenah tuhu-tuhu mo kita mengandeken dirinta mi Debata si pergegoh idi, si merkuasa idi. Kumerna i bapa inang sinikekelengen, asa bagendari nai sitengen mo dirinta. Enggo ngo kita mertuhu-tuhu lako memoji Tuhan i? Mula madeng, mari kita bertobat, mari kita merubah diri. Imo sakat kata ni Tuhanta, amen. Mersodip mo kita. Bapa sini sorga, lias ate Tuhan ibas katamu, na enggo pesengetken kami. Asa Bapa sini sorga, kupoji kami mo, kusembah kami kono si merkuasa ibagasen sagumanna si lot. Bagi idi ngo Tuhan, asa tuhu-tuhu ma mo kami ibagasen memoji kono ibas mertuhu-tuhu, ibagasen cerrep ni penarihen, bagi ma mbersih perukuren nami. Nang bagi ngo Tuhan, karina simbegeken katamu asa ko dak masu-masuken, ko mendengani mengurupi karinana. So karina dosa-dosa nami pe ampuni mo kami, ulang mambati masih keleng menurutkan kami karina. Ibagasen Jesus Kristus mersodip mo kami bamu. Amen.